Snăn hlâo hĭn kâo ăt mpŭ bi mni lač jăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê êpul anak čư̆ čhiăng Dega drei hlăm čar Dap Kngư, hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrika. Snăn kăp đĭng mơ̆ng hlăm êwa angĭn, hlăm mrâo, ti mrâo anei, hlăm ti čar Siam anei. Snăn klei drei hriăm. Klei drei hriăm anei jing klei hdră, mâo klei bi mguôp hlăm lăn ala. Lăn ala anei mâo lu klei bi kah. Snăn msĕ si ñu tui si klei Aê Diê blŭ, hlăm hdruôm hră Mika 2, hlăm 12 anei. 12 anei. Kâo srăng dưm diñu mbĭt msĕ si lu biăp hlăm sa boh war. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ. Ñu lač kâo srăng dưm phung biăp mbĭt. Leh anăn čiăng ñu dôk hlăm sa boh war. Klei anei lač Khua Yang ñu blŭ, klei msĕ si klei bi hriăm kbiă. Ƀiădah hlăm drei yơh. Hlăm drei, hlăm anak mnuih drei yơh. Snăn anak dôk hlăm lăn ala anei. Snăn ăt mâo ñu blŭ mơh hlăm hdruôm hră 1 Kôrantô, kdrêč 12, hlăm 12 truh kơ 30. Ñu mâo hlăm drei, ñu mâo kdrêč mdê mdê. Snăn kâo čiăng êmuh kơ jih jang phung drei, hlăm boh kŏ drei, ñu mâo dŭm bĭt ƀăng. Anăn ñu mâo kjuh bĭt drei yơh. Leh anăn ñu klin wĭt lač kngan lač dua ƀĕ, jơ̆ng dua ƀĕ, ñu mâo 11. 11 anăn lač 12 kơ tian. Snăn msĕ si mâo klei čiăng blŭ anei. Klei čiăng blŭ. Asei mlei Yang Krist. Leh anăn knga, adŭng, ƀăng êgei, leh anăn jih jang kơ mur sĭt ăt drei. Phung djă bruă. Đa djă bruă, đa bruă anei, đa bruă dih anăn snăn. Snăn msĕ si ară anei hĭn. Drei ƀuh, dôk hlăm lăn ala anei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, ñu amâo mâo sa mta klei êđăp ênang ôh. Dŭm êbâo thŭn, lač găp djuê mnuih, lač dơ̆ng mơ̆ng gŏ sang truh kơ êpul, mâo klei bi blah ngă. Mâo nanao klei khăt kđi, lač amâo thâo săng ôh, lač hlăm klei hdĭp, mâo nanao hlăm klei bi blah ngă. Kah mbha truh kơ gưl, ñu pia gưl lač yuăn pia thế kỷ 20 anăn. Snăn. Čiăng snăk čiăng mâo klei bi mguôp, čiăng snăk mâo čiăng mâo klei ngê, ƀiădah amâo dưi ôh. Ya ngă amâo dưi ôh. Kơ lăn ala, jih jang soh lăn ala, lăn ala jing klei soh mrŏk. Jing anăn čiăng bi mguôp amâo mâo dưi ôh, bi mguôp hlăm klei êrah anei anăn. Klei êrah anăn. Anăn drei ƀuh hlăm lăn ala anei. Lač hŏng đa tơdah drei bruă điêt, ñu bruă điêt mơh. Knhâo prŏng, ñu knhâo prŏng mơh. Sa ya čar anei, čar dih, ñu mâo klei bi blah ngă. Ƀuôn anei, ƀuôn dih, ñu mâo klei bi roh. Thậm chí, sa lĕ yuăn pia dak, knhâo tuč, msĕ si drei ƀuh hlăm anak čư̆ čhiăng Dega drei, hŏng ti dôk hlăm pưk sang. Đa mâo hĕ anak mniê dua tlâo čô anăn, čiăng mâo dai čiăng bi mnŭ, bi mmiă, čô lač kâo, čô lač kâo anăn yơh. Anăn yơh drei čiăng mâo klei bi mguôp hlăm Khua Yang, Khua Yang ngă klei bi mguôp drei. Anăn yơh ñu srăng bi kƀĭn biăp, klei biăp, biăp đăo drei. Jih dah lăn ala anei, ñu čiăng snăk klei ngê, ñu čiăng bi mguôp, amâo dưi ôh, kơ snăn. Drei ƀuh leh čiăng mâo klei truh ti lăn ala anei, si ngă klei truh ti lăn ala anei thâo. Drei thâo klă leh, mâo klei truh leh. Snăn klei truh anăn msĕ si thŭn sa êbâo dua păn êtuh dua păn êma anăn. Ñu mâo klei čiăng ngă khua, ñu mâo čiăng plah sua dŭ anei dŭ dih, lač čô čiăng tŭn čiăng kơ prŏng. Snăn yơh msĕ si mâo ti čar Nhật, klei lač bom atomik, snăn, klei bi blah tal dua anăn. Djiê truh kơ êma, truh êma truh, boh bom atomik anăn arăng plĕ hlăm ƀuôn prŏng, ñu pia Hiroshima, leh anăn lač Nagasaki. Ƀuh yơh. Ară anei kâo amâo mâo bi dôk. Anăn hĭn drei. Anăn yơh. Khua Yang ñu bi hmô kơ asei mlei drei. Kơ asei mlei drei. Si ngă hlăm asei mlei drei. Ală ñu lač snei. Kâo dlăng. Kâo dưi ƀuh. Snăn. Ală lač kơ knga. Knga amâo kâo hmư̆ mơh. Lač ih dưi dlăng. Mâo anei. Leh anăn kơ phưn ti mơh, ih thâo ta ƀuh. Leh anăn ƀăng êgei. Kâo khua mơh, leh kơ kâo, leh tip, hlăm tian, mơh anăn ih mâo ai. Ƀăng adŭng, kâo mâo ƀu rư ih wa mơh, mâo kơ ih, ih bi yu. Hăn jing leh, dôk anăn, kâo mâo tui ti wa, ñu mâo hên ti rek. Adŭng lač kơ ală, ală lač kơ knga, wa knga, knga lač kơ kngan, jơ̆ng, snăn. Mâo jŏk snăn, ti ƀuh snăn, ñu amâo mâo snăn. Tơdah ruă jơ̆ng, lač jih jang asei mlei ñu ruă ai. Ñu ruă jih. Tơdah ruă ală, lač jih jang, jơ̆ng kngan, hlăm tian, hlăm sen ñu, ñu amâo dưi nŏm pưk, ñu mâo tui năk tui yơh. Jơ̆ng sa si, rĭ bi mâo, sen dơ̆ng kung đăp reh, rĭ mâo klei bi mguôp, ti lăn ala anei, lač amâo mâo klei čang hmăng ôh, ti lăn ala anei. Lăn ala anei, mnai rai, mnai jih. Snăn ơ jih jang phung găp djuê êpul drei, drei mă bruă, phung rĭm anak, phung djă bruă tŭk tnăp. Tơdah ñu khua pô mtô, jing khua pô mtô yơh. Tơdah ñu phung khua sang yang, jing khua sang yang yơh. Nưp bruă khua sang yang, nưp bruă khua pô mtô. Leh anăn pô mtô nưp bruă ñu, phung djă noh nưp bruă ñu, ñu mâo bruă mdê ñu. Leh anăn drei sa. Kơ phung nô, phung bi đru. Ñu jing phung đru, ñu mâo bruă mdê mdê ñu. Anăn jing drei sa Aê Diê, sa Khua Yang, sa Ba Tem, sa Yang Yang Krist. Jih jang drei mâo, drei mâo klei sa ai. Anei sa čô, klei blŭ êmô Amêrika anei, klei dua anei, pô dua anei. Ñu srăng blĭng klĭn, jih jang phung biăp, dưm sa pô wa. Sa drei dih, Aê Diê srăng dưm drei, hlăm ƀuôn doh jăk anăn srăng sa anôk. Snăn. Anăn drei đăm mĭn ôh kơ drei, leh kơ ih mâo klei dưi, ih mâo klei dưi, kơ ih mă bruă ih mơh. Anăn jih jang anak Dega drei, đa dôk Thái Lan, đa dôk čar Amêrika, đa Thái Lan anei, đa hlăm čar tăp ngư. Hlăm čar tăp ngư, ñu dôk arăng ngă jhat, leh phung đăo drei. Ñu phải hưn kơ phung Thái, amâo, phung dôk hlăm čar Siam anei, anak jih jang Dega drei. Phung anak jih jang drei, Dega anei, dôk hlăm čar Siam anei. Ñu nao hưn kơ čar Amêrika, ñu dôk, pô rơpa hlâo jăk, ñu hưn kơ, ngă kăp hưn dah, kơ arăng, kơ arăng thâo. Snăn. Snăn, sa čô, ñu mâo bruă mdê mdê, djŏ ôh drei ƀuah. Ƀai mă bruă ti, nŏ la čar mơh, ih mâo, ih mâo dĭp, ih čiăng kơ prăk, ih čiăng kăp kơ mjŏ. Drei mă bruă kơ Aê Diê, drei mă bruă kơ Khua Yang, drei răng kriê asei mlei drei. Ƀiădah drei êlah drei dơ̆ng răng nanao. Êlah drei dơ̆ng răng nanao. Anăn yơh drei dôk, klei kpă, klei wah nô, klei dôk jăk Aê Diê, drei srăng dưi ñu hlăm ƀuôn ala mtao anăn ñu mâo klei kăn. Tơdah drei mâo mâo klei dôk jăk, si ngă drei srăng ngă, ti tnăp dih. Klei anei ƀu djŏ drei nao ti tlôn ôh, drei nao ti tnăp. Klei nao ti tnăp, si ngă klei tnăp. Drei răng, huĭ ñu, klei blŭ, blŭ ruă djŏ ayŏng adei, mah jiăng drei. Ayŏng adei drei, mơ̆ng čar Amêrika, mơ̆ng čar Thái, Siam anei, mơ̆ng čar anôk, dăp ngư drei. Drei klei blŭ, klei mĭn. Tui si ñu blŭ hlăm hdruôm hră Galati, kdrêč êma hlăm pluh dua păn leh truh dua pluh. Ñu blŭ, bruă mơ̆ng anei ñu klă leh. Ñu klă leh. Klei bi kăm pha, klei roh, klei čŏng, klei ăl. Anăn hlăm nŏk ƀiă kơ anei, mơ̆ng biă drei mâo klei bi biă ngă. Djŏ hĕ mâo ti ih klei dlông. Biă mâo drei, mâo klei bi čŏng, mâo klei ăl. Tam či dôk kala čoh, čar prŏng. Leh dơ̆ng kơ asei, dơ̆ng ăt, ăt mâo klei bi ngă sa mơh. Brei drei lui hĕ klei tăp drei prăk mĭn rŏng. Snăn yơh ơ jih jang găp djuê anei pôl, drei blŭ Khua Yang drei, tŭ leh kơ prăk drei. Ñu bi mâo leh ñu srăng nao yâo kơ drei. Leh drei đăo sĭt nik, leh klei sĭt suôr, drei srăng nao trŭn. Anăn yơh Aê Diê čiăng. Ñu srăng bi biăp, ñu srăng dưm sa pô wa. Sa čô dưm sa pô pô tăp tao. Snăn. Anăn drei čiăng snăk mâo čem mâo klei ngê. Ƀiădah mâo mâo klei di mâo klei ngê. Ti lăn ala drei ƀuh ƀuh tăp drei sĕ sĕ anăn. Drei mŭt mrâo anei. Thủ tướng U Abe anăn. Nhật anăn. Mnah hĕ kơ. Ya ngă, dah ñu ih mâo mnah, ăt kơ djiê mơh. Dah ih lui snăn, ăt kơ djiê mơh, kơ djiê mơh, anăn drei rah ti anei. Dah ñu đăo Aê Diê, ñu mâo klei mtlaih, ih mâo đăo Aê Diê, mâo klei mtlaih, wăt ñu tổng thống khua mil siu. Anăn drei mâo, dah mâo Aê Diê. Anăn hlăm čar arăng, arăng mâo klei mpŭ snăk kơ khua arăng. Arăng kriê khua arăng, anei hĭn kriê khua drei, arăng kriê mơh. Leh ngă klei čhăn, klei mnah ti kơ. Anăn yơh sa čô mâo klei rŭng. Si ngă. Dah ñu leh djiê dơ̆ng sĭt ñu jing, ñu mâo klei hdĭp, ăt arăng ngă jhat ñu mâo. Ñu srăng nao hŏng klei knap mñai, leh anăn ñu srăng djiê ƀu tŭ. Ñu djiê arăng mluk, klei ƀrưh mhiă ngă kơ khua drei. Anăn msĕ si anak čô čiăng Dega drei, drei khăp kơ khua drei. Hlei pô ñu, drei dôk đa mă bruă anei, đa mă bruă dih, djŏ drei blŭ kŭt, drei tăm pah kơ tla wač tơgơ̆, mâo djŏ. Ngi dih ta arăng mâo klei ngiê sĭt, si ñu drei srăng jing. Arăng srăng mă drei, arăng srăng mkra drei, arăng mluk. Tơdah drei mâo mâo ôh sa mta klei blŭ anei, leh bruă drei mă. Ñu bruă mdê mdê. Đa leh drei nao tĭng yuăn, đa leh nao tĭng anei, đa nao tĭng, drei đăm blŭ snăn. Ăt drei jing sa. Jing sa dih, jing sa drei čiăng. Sa klei drei čiăng, drei čiăng ngiê. Ƀiădah klei ngiê anei, sĭt nik kơ leh čiăng. Mâo, ƀiădah mâo kơ ti ƀuôn. Ƀiădah klei ngiê hŏng Khua Yang ñu mâo yơh. Snăn. Anăn hlăm 1 Kôrantô kdrêč 14, êlan 33 anei, ñu blŭ mơh. Yakơ kdrêč 3, êlan 14, 15 anei, ñu blŭ mơh. 2 Kôrantô kdrêč 4, êlan 4 anei si, ya. Yang ênuk anei, gŏm bi tơk hĭ. Ăt ñu huĭ ñu ƀuh hĭ. Yêsu Krist jing Anak Aê Diê. Snăn. Snăn hĭn kơ hơt mui bi ñu Anak Aê Diê, klŭm ƀuh jih jang drei, kăp mŭt hlăm thŭn mrâo, hlăm mrâo ti mrâo anei. Sĭt nik kơ čiăng blŭ lu, sĭt nik kơ mâo mâo, leh ih, mŭt, wĕ bi klă, hlăm đĭng, bi nik. Snăn, drei jing mnuih anak čô čiăng Dega drei. Klei đŭng blŭ anei, klei săp blŭ anei, jing klei Dega drei. Tăm năng ăt mâo lu klei ƀah mơh, kơ klei pap. Anăn kơ, jih tĭt anăn, anăn čiăng